الذكر يا إنسان لو أطلقته متأملا في قدرة الرحمن لخضعت إجلالا وتسبيحا له سبحانه رب عظيم الشان. يعلو ولا يعلى وجل علوه وصفاته كملت. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны гьадиси бар. Бу гьадисни кёп ерлерде, кёп насигьатларда имамлар къоллама да къоллай. Кёп тюрлю маъналар чыгъа бу гьадисни ичинде. Ибну Умар радияллагьу ангьу айта, Абдуллагь, Умар халифаны уланы: «سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхаммардан эшитдим», — дей. «يقول: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته». Сиз баригиз де сакълавчуларсыз. Ай, къойчуларсыз дей, булай сёз булан къойчу не эте, оьзюню сирювюн, малын сакълай. Шолай сиз хозяйствону башын тутгъан адамлар баригиз де шулай сакълавчуларсыз. Гьар биригиз оьзюгюз сакълагъан затдан жавап бережексиз. الإمام راع ومسؤول عن رعيته. Имам да шолай сакълавчудур. Оьзюню сакълайгъан затындан, оьзюню къолун тюбюндеги затгъа оьзю имам да жавап бережекдир, жаваплыдыр дей. والرجل راع في أهله ومسؤول عن رعيته. Ожакъны башын тутгъан эркиши де шулай сакълавчудур. Оьзюню агьлюсюне оьзю де жавап бережекдир. Жаваплы шу дей. والمرأة راعية في بيت زوجها ومسؤولة عن رعيتها. Шо къатынгиши де сакълавчудур шо эрини уьюнде, оьзюню уьюнде. Ва оьзю жавап береген затгъа, оьзю сакълайгъан затгъа шо къатын да жавап бережек, жаваплыдыр дей. والخادم راع في مال سيده ومسؤول عن رعيته. Къул да сакълавчудур, юреги, жаны, къаны булан гьайын этип къарама тарыкъ бола оьзюню бийини малына, ва оьзю сакълайгъан затгъа да жаваплыдыр. فكلكم راع ومسؤول عن رعيته. Сизин гьар биригиз шулай сакълавчу жавапчылыкъдадыр, гьар биригиз де шулай жавапчылыкъны Аллагь бизден талап этежек, къардашлар. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам, муттафакъун алайгь, шу гьадисде бизге эс тапдырта. Гьали шуну ичинде бизге эсгерди, الرجل راع في أهله ومسؤول عن رعيته деп айтмакълыгъы, оьзю эркиши де оьзюню агьлюсюне жаваплыдыр, оьзю жавап береген зат, оьзюню къолуну тюбюндеги затгъа жавап бередир, шо кюйде къатын да, ана яшланы, шу да жаваплыдыр дей. Тек болгъан булан шуланы гьарисини гьакълары бар. Аллагь янында да, агьлюге бакъгъан якъда, эркек къатынгъа бакъгъан якъда, оьзю, къардашлар, шулай бир-биревню англап, шулай яшамагъа герек бола. Бу арт вакътиде кёп геле, къошулгъан десенг, айрылгъан тавушу тез геле. Уьйден чыкъгъанлы геле. Шулай яшап турагъанлар бар, зулму этегенлер бар оьзлени къатынларына. Бар къатынлар эркеклерин сан этмейгенлер бар. Неге, шулар бариси де айрылмакълыкъгъа, питнеге багъып элте, къардашлар. Аллагьу Таала оьзю Къуранда айта, Аллагь Тааланы уллу аламатларындан иш, Аллагьны уллу къудратларындан тюгюлмю? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. صدق الله العظيم. Аллагь не дей? Аллагьны аламатларындан, уллу ажайып ишлеринден тюгюлмю деп айта. Сизин ичигизден мен яратгъанман дей Аллагь, айта, эркиши, къатынгиши. Башгъа инсандан, оьзюнден бола, эр боламса да, къыз яш тувамса да, улан яш тувамса да. Аллагьу Таала оьзю сюйгенни ясайдыр ананы къозукълугъунда. Бугъар тафсир бере муфассиринлер. Масала, къатун гиши башгъа махлукъдан яралып, ярала болгъан эди буса, нечик болур деп айта. Башгъа жанлардан, башгъа гьайванлардан къатунлар, къатун гиши башгъа махлукъдан яралына, эр гиши башгъа махлукъдан яралына эди буса, нечик болур эди бу деп айта. Негер, لتسكنوا إليها, сиз шолагъа токътасын учун, бир-биревге къыйышсын учун дей. وجعل بينكم مودة ورحمة, Аллагьу Таала айта, сизин арагъызгъа сюювню, бир-биревге гьюрмет этивню, бирев бир-биревге рагьму этмекликде яратгъанман мен сизин дей Аллагь. Гьайван бар аранда, бир тюгюн тепсе, зат этсе, таякъ булан салып ала, ура, гьатта къуйругъун гесип атагъанлар бар къабунуп, къуйругъун ургъан деп айтып. Уруп мюйюзюн сындыра. Негер шо башгъа махлукъ, шону кем гёребиз биз. Шолай башгъа махлукъдан яратмагъанман дей Аллагьу Таала, сизин яшап турагъан къатунларыгъызны. Шо оьзю эркекден, инсандан, шо урлукъ сувдан, шо къатун бола буса да, къыз яш, улан яш бола буса да, сизин ичигизден чи, эр де бола, къатун да бола, сизин махлукъ, сизин йимик инсан, шо бир-биревге илякълы болуп, бир-биревге рагьмулу болуп, бир-биревню гьюрмет этеген болуп, уважать этеген болуп, шо гьалда яратгъанман чы мен сизин. Бирев-биревге эш болагъан кюйде, бирев-биревге сыйынагъан кюйде этип яратгъанман чы дей, Аллагь айта. Олай башгъа махлукъдан болгъан буса, шо гезивге барагъанда, таякъ алып барагъандайын, къуп-къуру уруп, тюйюп, шулай бир башгъа тайпа бу деп айтажакъ эдик сизге. إن في ذلك, шу ишде, дей Аллагьу Таала, айта, لآيات لقوم يتفكرون, ойлашып, гьакъылы этип билегенлеге шунда ойлашмагъа уллу аламат бар деп айта. Къардашлар, Аллагьу Таала бир аз сама оьзю инсан ойлашмаса, бу яшап эки адам бир-бирине болмай къыйышып. Негер мен муну айтагъаным, къатун нечик юрюп къалса да, яхшы буса да, яман буса да, о туз буса да, арив буса да, шариатгъа къыйышмайгъан кюйде юрюй буса да, эренлер олагъа къыйышып къалмакъ деп айтагъан мурат тюгюл, къардашлар. Мен билемен, эшитгенден къайры да, арекден гёрюп де, хоншуларына сорап да, оьзлеге сорамагъан булан, нечикдир шу хозяйствону гьалы деп айтып. Оьзлеге сорасанг, питне болуп къала. Негер къадиге арз этесен деп айтып. Башгъаларына сорасанг, мен дос-къардашына таба ахтарып билемен, къардашлар. Мени борчум шо. Эркек оьзю уьйге гелеген заманда къырдан ишлеп, уьйдеги къатун да, яш да, атам геле тура деп яш да сююнмей буса, эркегим геле тура деп айтып къатун да къуванмай буса, о, геле тура, гьали уражакъ, гьали тюежек деп айтып, шо уьйге гирсе, титирей буса къалгъан яшлар, не яшав бола шо яшавдан, къардашлар? Яр, оьлюп башыбыздан таймады, уью йыгъылмагъыр деп айтагъанлар бар чы. Шу сама оьлсе, ял болурдукъ деп, яшлар да, къатунлар да айта буса, нечик болма тарыкъ да, ожакъда нечик болма тарыкъ татывлу. Аллагьу Таала не деп айта? مودة ورحمة, нечик. Бир-биревге сююп, иржайып, сёйлеп, мушавара этип, нечикдир, къыйынмысан, тынчынг бармы? Яшлар дёрт еринге жыйылмай буса, бойнунга тагъылмай буса, не ата бола дагъы сенден? Аллагь Тааланы буйрукъларына, намазгъа, оразагъа, гьажгъа, бу якъгъа бакъгъанда не чакъы да зайып биз, осал биз. Бу гючюбюз етишеген бу якълавчулары ёкъ къатунланы, яшланы арасында бизин биз гёрсетебиз столгъа къагъып. Олай ярамай, къардашлар. Гьар затны гьакъы бар. Гьар затны уьстюнде тийишли затлар бар, къардашлар. Олай зулму этсек, Аллагь къоймас бизин. وعاشروهن بالمعروف дей. Шолар булан англап, бир яхшы, рагьмулу болуп яшагъыз деп айтгъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оланы башгъа, ола уллу, полный воля берип къоймакъ къатунлагъа деп айтагъан маъна тюгюл, бир дагъы керен айтаман. Шону урусу бар буса, ялгъаны бар буса, тюпден табалакъ арив эрчи буса да, саякълыкъны юрюте буса, сени малынгны къыргъа чача буса, башгъа шариатда ёкъ затны этеми? Бола бусанг, тарбиягъа салып, сал, болмай бусанг, гьызына сал. Шариат шуну айта сагъа. Оьзюню тарбия береген ёллары бар. Умар халифа разияллагьу ангьугъа гелген бир асгьаба. Не деп айта гелип? Гелген, Умарны уьюнден пелекет аваз геле, къалмагъар аваз. Умаргъа арз этме гелген бу. Къатунум тынгламай, не этейим шугъар деп айтып, къатун тынгламайгъангъа халифагъа арзы геле. Умаргъа геле, Умарны терезе тюбюне тынглап къарай, оьзюню къатыны бир зат да тюгюл, гьаплай о къатын Умаргъа. Халипа чы. Я муну эсине гелген, я, бу мени къатыным чы, бир зат да болмай, малайик чи бугъар къарагъанда. Я бу чу менден де къыйын, пакъыр, муну кюю. Мени масъалам да салмасам, оьзюню югю бугъар таман экен деп айтып, гетип бара болгъан бу гиши. Терезеден гёрюп, Умар чабып къыргъа чыгъып: «Я, нетдинг, нетдинг, нечик гелип къалдынг, къайда гетип барасан?» — деп айтгъан. «Я, гелгеним шулай, бираз къыйышмайгъан затлар бар, сагъа айтайым деп айтып, бу сизин авазыгъызны эшитдим. Меники бир зат да тюгюл, уллу зулмуну тюбюндесен чи, пакъыр. Мени къалмагъарымны салмасам да, сеники таманлыкъ эте экен деп гетип бараман», — деп айтды дей. «Я, токъта, токъта, гел, гел, муна гел», — деп айтды дей. «Бу къатынлар, — деп айтды дей, — шу мени яшларымны анасы», — деп айтгъан. «Мени яшларымны сакълай шу», — деп айтгъан. «Шоланы жувдура, гийиндире. Ай, мен де буюм битдире. Мен къыргъа гетип къалсам, шу яшларыма да къарап, ожагъым да сакълап къаравулчу. Ай, аш эте, сув эте. Шолай затланы ойлашып къоюп къоябыз. Сен буланы малайик, уллу яхшысын табып къояман деп айтамысан, тапмайсан деп айтаман», — деп айтгъан. Булар Адам пайхаммар алайгьиссалам ятгъан заманда шу сол якъдагъы, лап тюпдеги къынгыр бургъундан, шу къалакъ бургъундан яралынгъан. Шу сюек, сен шуну тюзлеймен десенг, къартып сына шу деп айтгъан. Къара, бир кюй алып оьтгерип тураман, сен де шолай оьтгерип къой дагъы деп айтды дей. Ола лап идеалка, лап да уллу гьюрю къызын табаман деп айтамысан, башынга тюшсюн. Шолай, къардашлар, биз оьзюбюз де тюз болуп, оьзге зат, негер биз оьзюбюз ойлашма тарыкъбыз биринчилей. «الرجال قوامون على النساء». Къуран аят чы бу. Эркеклер къатынланы уьстюнде, законгъа да салагъан, гьызгъа да салагъан, гьар бир затны да уьйретеген, тюзлейген, биз оланы юрютеген, къардашлар. Негер биз шариат булан тарбия берме тарыкъ болабыз. Шариат булан англатмагъа, юрютмеге тарыкъ болабыз, къардашлар. Я сен шариат булан юрюп турамысан дагъы? Нечелер бар айтагъанлар. Гьалиден тюгюл, гьалиден ал якъда да. Менден шариатны талап эте, оьзю сюйген кюйде юрюй, ичме сюйсе иче, ялгъан айтма сюйсе ялгъан айта. Я о женнет, магъа жагьаннам болуп, огъар женнет боламы кюн дагъы? Ону, эриме айыпларын айтайым десем, ожагъым бузула, яшларым бар. Къардашлар, булай ситем этмеге ярамай. Бир-бир орталыкъларда бола. Биз, эркек, ишлеп, ашап, къатынны да, яшны да сакълап, тойдуруп, шоланы къыргъа чыкъма къоймай сакълама бизин елкабызда бола алгъан заманда. Битчи базар-базарда къоягъанбыз бары да къатынларыбызны. Уьйде ятып, къатынларыбыз къазанып, къатын къазан-къазан ашап ятып турагъанларыбыз да бар чы бизин. Магъа сорагъыз. Шо гьалал этмесе, ашама да гьарам болмуш эркекге. Шо къыйынгъан, къазангъан затын шо къатын гиши, негер эркекни елкасында къатынны да, яшланы да ашатмагъа. Амма къатынныкъы борч тюгюл эркекни ишлеп къатынны ашатмагъа. Шо гьалал бермесе оьзюню къыйынын, шо эркекге ашама да ярамай шо. Гьар ким оьзюню гьакъын билип юрюсе яхшы бола, къардаш. Бу эркеклеге бакъгъан якъда. Гьафсат, Умар халифа разияллагьу ангьуну къызы Гьафсат эрге барагъан заманда Умар айтгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа: «Яр, шу къызымны Гьафсатны Усман халифагъа берме сюедим. Шугъар айтсанг, берсе де ярай», — деп айтагъан зат бу Пайхаммардан, асгьаблардан чыкъгъан бу. «Шо Усман халифагъа берме сюедим къызымны, сен Усмангъа айтсанг», — шо эс таптыра, энни Умар разияллагьу ангьу Усмангъа къызын берме сюе. «Шо Усмангъа берме сюемен къызымны, шо Усмангъа айтсанг, мен берердим, рази болардым Гьафсатны бермеге», — дей. Расулуллагь айта: «Яр, — дей, — сени къызынгдан яхшы къызны Усмангъа да табайым, — дей. — Усмандан яхшы гиевню сагъа да табайым мен», — дей Умаргъа Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Ла, Усмандан яхшы гиев ким бола? Дагъы мени къызымдан яхшы къыз Усмангъа да ким бар дагъы деп, Умар гьайранлыкъ этген. О заманда айтды дей: «Мени къызым Рукъияны мен Усмангъа берейим», — деп айтды дей. «Сени къызынг Гьафсатны мен алып къойсам нечик болар, Умар?» — деп айтды дей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Яр, бизин къан сизге къошулуп алмакъ, Пайхаммарны шапааты бизге дагъы да ювукъ болур, нечакъы да яхшы болур. Къуванып, сююнюп, шулай гьакълашгъан Гьафсат баргъан кюю Умар халифа разияллагьу ангьу. Шо Гьафсат эрге барагъан заманда Умар жыйып, къызны эрге етишген, айтгъан: «دخل عمر بن الخطاب على حفصة أم المؤمنين يعظها». Шогъар ваъза этген къызына. Айтгъан: «Гьей къызым, — деп айтгъан, — гьали сен бизин алдыбызда турагъан заманда ананга эркелей эдинг, атанга эркелей эдинг, ону сюемен, муну сюемен, о хоншудагъы къыз ону гийген, о ону гийген, муну гийген деп айтып, биз де сени бир ёнкъулатып сакъладыкъ. Гьали ону, о ёнкъулайгъан, шашыйгъан вакъти гетди», — деп айтды дей ата къызгъа. «Гьали сен билемисен къайда барагъанынгны?» Шу Пайхаммар айтгъан гьадис: «Сен ожакъда къаравулчусу болажакъсан, сен булай туражакъсан, олай туражакъсан, булай болажакъсан, эринге табиъ болажакъсан, мутиъ болажакъсан». Къысгъача шуну барын англатгъан къатынгиши эркекге нечик болмакълыкъны. Дагъы: «لا تستكثري النبي صلى الله عليه وسلم، أي لا تطلبي منه الكثير». «Мен ону сюемен, мен муну сюемен», — деп айтып, айры кёп о сени эрингни, Пайхаммаргъа сен барасан, о Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам башын да сен инжитме деп айтгъан. «Сен ондан кёп затланы да талап этме». Ма, я, гьали бар чы бу арабызда. Я, бизинки яшавун паланлагъа баргъан, бу ожакълары евроремонт, не билейим мен. Оьзюню ожагъындан гёнгю чыгъып къала биревге барса. Шулай затланы сен, оьзгелердеги затланы ондан сен талап да этме, нетсин, болагъан кюйде яшай. Дагъы олай сёзюнгню де гётерме, олай да болма, булай да болма», — деп айтып, шу кюйде Умар халифа оьзюню къызына, къардашлар, васият этип йиберген эрге барагъан заманда. Шо дав, питна болмасын учун, нечакъы яшлар бары да халкъгъа аявлу болгъан булан, ол башгъа гишини ожагъына бара тура, къардашлар. Сени алдынгдагъы хозяйство, сени алдынгда нечик яшагъан буса, ашагъан буса, онда низам башгъача бола. Мундагъылар тузу булан ашай буса, онда жибиси булан ашай. Буланы гьайваны бар буса, оланы гьайваны ёкъ. Шо оьзю баргъан ерге уьй-эшик болма сюе буса, шоланы къайынланы кююне къарап, шо къайынлар сагъа шариатда ёкъ затны айтмай буса, башынг ач, булай современный бол, не билейим мен, тойлагъа бар, бийи, негер бу хижабгъа байлангъансан деп айтмай буса, сагъа намаз къылма деп айтмай буса, ораза тутгъанынгны сюй, шулай шариатгъа хилап гелеген зат айтмай буса, сен шариатда тутулмайгъан далиллер булан давлап эришме деп айта шогъар. Сен шогъар баргъанда, сен шоланы кепине гирме тарыкъсан сен. Шуну айтма тарыкъ бола ана да, ата да эрге барагъан заманда. Ярамай о тиштайпа оьзю сюйген кюйде юрюмеге. Шулар не бола деп айта? Ва накълул калам аллази югъаййиру садра завж ангьум. Оьзю сюймейген сёзлени, эр, муна яшап турагъан къатынгиши къуп-къуру бетин чокъуп турмакъ эркекни: «Сен бажармайсан, сен олай этмейсен, сен булай этмейсен, къара паланлагъа, ону КамАЗы бар, сен сатып этип бажармайсан». Бу билеген зат тюгюл, бу мен юрютюп тураман деген къатынлар бар. Мундан пайда ёкъ, къарап, гьайван йимик зат бу, дей. Я, бу сени эринг, агьлюнг. Сен муну гьюрметин сакъламасанг, сени авзунга къарап турагъан яшлар гьюрметин сакълаймы о эркекни? Ка къалати ва фаалат ухтука каза. Сени ананг олай деп айтгъаны, ананг къоймай муну, ана, шу уьйден чыкъса ял болар деп. Сени къызардашынг олай айтгъаны, булай айтгъаны деп айтып, къайын къызын, къайналарын. Шулай гьар затны оьтгереген затны оьтгермей, шулай чокъуп турмакъ деп айта. Неге элте шулар барса, дей? Фа инна залика бидаятул фитнати вал фуракъати. Айрылмакълыкъны да, ожакъдагъы питнаны да башыдыр шу, дей, къардашлар. Жумада бир гелмей буса мени уьстюме, негер къояман мен деп айтып, бир аналар бола къызы. Жумада бир гелтир десем муну, жумада бир гелтир. Билкъанг бармы, ишинг бармы? Борч салып къойма тарыкъмы? Я, болгъанда гелсин, сен бары гёрюп къой. Не ёл бар буса, нетсе къаплана буса, шону этме тарыкъ бола ананы янында, къызны янында, уланны янында, къардашлар. Мен себепли шулар зат болмасын деп айтып. Бары да халкъда бола, эки сёз айтса, чот бола, салына гете. Негер, къардашым, мен гёремен, гиччи башым булан эшитемен. Шулай зулму этмеге де эркекге де ярамай. Ёкъ затланы талап этип, шолай эркекни сан этмей айланмагъа къатынлагъа да ярамай, къардашлар. Эгер сен къазангъанмысан, эркегинг булан баргъансандыр, гелгенсендир, сеникидир, олтур, сен къазангъанынг бар, бу къазангъанынг бармы? Гьалал этигиз, ашагъыз, яшагъыз. Бу меники, о сеники. Неге мен орталыкъгъа саламан? Мени акъчам бу. Ихтиярынг бардыр, болгъан булан яшап турасан чы. Сеникин де сал, эркегинг де салсын. Амма тек къыйышмай затны айтып, дав этмеге ярамай. Бар айланып турагъанлар бар, машинлер булан онда-мунда бара. Бавда бармыса ишлей, гьайван бармыса къарай, бар затны эте, ишлей. Яшларына гелеген акъчалар гелип къоймайгъан эркеклер бар. Магъа гелип айта чы, хоншулар айта чы, менден 100 манат алгъан, 200 манат алгъан деп айта. Мен барып шо ожакъгъа гирейим десем, питне бола, неге барып къадиге арз этгенсен деп айта. Къардашлар, магъа етишдирмеге де турайыкъ. Шуну агьлюнге айтайыммы десенг, айтгъанны сюймей. Не ёл буса да англама тарыкъ чы, къардашлар. Къуп-къуру адам туз болуп къалып болмай гьар бир ерде. Менде бардыр хаталарым. Ва туадди ила суил ашра. Шу кюйде бар да, шу нас къылыкъланы къоймаса, бирев-биревню англамаса, шу къыйышмайгъан даим эришивлюкге элтедир деп айта. Вал гъайрату фа инна мифтагьу талакъ. Амма къатынгиши де даим къайрылып, шугъар сёз къояман да деп айтып, эркек бирин айтгъанда экини жавап берип, шулай къатынгиши де къайрылып турмакъ деп айтгъан. Абдуллагь ибну Жаъфар ибну Абу Талиб. Абу Талибни уланы Жаъфар, Али асгьабаны эр къардашы, шону да уланы Абдуллагь айта. Дагъы Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам булан мен шо гьакъда мушавара этген заманда шо айтды дей. Шолай къайрылып турмакъ деп айтды дей. Мифтагьу талакъ деп айтгъан Пайхаммар саллаллагьу